Wü stuun lik fuar di nii Kanaal, diar fan Uastsee aur naa di Weestsee gair, fan Kiel naa Brunsbüttel. Jaa, en wan diar aur wel, da fair em jaa wiit Fet. Diar uur em jaa ekstra hoog. En diarom jeft et fuar Futgungsters en Tunnel. Ik prubiari nü di leengst Elektrotrap fan Europa. Gur. Wü sen üp di Süđersir fan di Kanaal, hur ik fan fortelt haa, jaa, en niin wiit Fet wonen. En dit es mögelk, aurdat ales geven dit di Kör bitaalet es, gell, dat di Kör mut. En diarfan uur wü uk bitaalet. Hat jetzt ihr Augen, Achtung. Wil bit tö dit 19. Jaarhönert en Skep fan Kiel naa Hamborig faar wel, da skul dit aur Kattegat en Skagerrak trinjom Dänemark, en dit wiar ombi 800 Kilomeetern Omwai. Ombi 1860 wiar di Forkiir fan di Hanelskeepen sa fuul muar uuren, dat em toocht, dat en Kanaal twērt döör Sleeswig-Holstiin höm luani kür. Di nii Kanaal waar da fan Kiel naa Brunsbüttel becht en di maaket en Böög, sadat em uk ön Rendsborig fuarbikumt. Di 21. Juni fan 1895 wiar di nii Skeepenwai klaar en fan di 1. Juli ön wiar di Kanaal friidön. Al 10 Jaaren leeter fuan em üt, dat di Skeepen breerer uuren wiar en uk diiper gair. Di Kanaal maast ütbecht uur en di ual Draibröchen wiar ek muar lüng inoch. Di nii Bröchen skul mejens lüng en hoog inoch wiis, dat em di Kanaal leeterhen weđer ütbech ken. Sent om di 1907 es di Kanaal 11 Meetern diip en fuar't miist 162 Meetern breer. En Diil es bluat 102 Meetern breer. Di Hoogbröchen haa jaar Önerkant 42 Meetern aur't Weeter, en Skep mut ek hooger üs 40 Meetern wiis. Di jest Teekning weeget en Bröch, diar fan Stiinen müüret uur skul. Di Firmen fan Rendsborig en jaar Aarberers dör man Biskiir, dat em aur di nii Baanhof en leenger Wai tö Aarber her. Diar bör di Bechningsselskep en di Kanaalselskep en Föri iintörocht. Di Konstruktööre kām bal üp di Toocht en bech en Bröch fan Iirsen, sadat diar en Platform ön hingi en langs faar kür. Sa waar di Föri ek bluat fan Elektromotoren öndrewen, di brükt uk ek töögen't Weeter önaarberi, aurdat jü ön di Bröch hinget. Di jest Toocht waar me en Stichsleer fuar di Hingiföri teekent. Des skul boowen aur di Baanliinje öndrewen uur. Becht waar man en Sleer me di Form fan en U, diar fan önern ön di Bröch fastmaaket es. Des halt di Platform me Strengen fast, diar wat lechter sen üs di Stichsleer.